Tun tprsamsa ran Kchiir Laaika va Nowlam rek maa 7. Pau buli: Pnu thungki kirpiik sa thlaidon. Malam 1: Pnu thungki kirpiik sa thlaidon Nowlam hava ava kchiir siik sa. Malam 2: Kaka thlaidon mdo eyo naan mun thu pnu kla thungki kirpiik sa thlaidon rukka mdo eyo raan, ungu sahi ava sulbur ploidon le mdo jai raan. Malam 3: Ungta mdau mkheng tlai don thida, mermei lon ki mdau, mkril kuklom mdau. Malam 4: Mkbe rek chai kni le murkol tun ki mdau, ungu mthung phur kril tmong hava mkheng nga mkbe tu mdalok then raan. Malam 5: Mukpu hin pnu thungki kirpiik sa thlaidon ava mei thlaidon ni sulbur tun thimpu ngi mdadon ra. Malam 6: Ungu thimpu pselpa mii khimkhei mdo chaak krora, ungu then kchiir sim kurthut leiji mun kchiir khat thu mdo chaak raan. Malam 7: Pnu thungki kirpi thlaidon ava pnu thlaidon mmaan Nowlam ma khat da, mmaan kplot piik nong klo thimpu ngi mdalo chaak ra. Malam 8: Ungta thimpu ngi kumi khat tummi kaka thlaidon mplot piik bi, kaka thlaidon mdatlot piik na savun khimkhei mma ngi klou sra. Malam 9: Ungu cha som thlaidon thungki thenpen pinpen jik da khang thu mdok so khimkhei thlaidon piik thimpu tumra. Malam 10: Ungta cha som thlaidon thungki thau tu mdok prhau mata mkin jedat jasova vaipin ava Aaron chapa rek tumra. Kdai thlaidon. Malam 11: Ungta kumi khat ti Mukpu hin kdai thlaidon mdatlot ra Nowlam ma hava. Malam 12: Mma ngi kpunpa thlaidon tlot bi, thlaidon ava mkanpat tu kilṭhi ngi thau tu prhau don jang ju ktak thenpen, thau tu pbul mpen le vaipin kdong de thau tu prhau dam dok sora. Malam 13: Kdai thlaidon tu kilṭhi ngi kpunpa thlaidon ava mma ngi jang ju pum thenpen tu kilṭhi ngi thlai mdadon chaak krora. Malam 14: Ungta hanto lu thlaidon ktai thenpen pel khat lou don le mdo piik ra, mleija ava Mukpu hin mdadon kurthuk ungu sahi jaida kdai thlaidon kdon piik thimpu tumra. Malam 15: Ungta kpunpa ngi thlai mdadon sa ava mnit ti mdo chaak dok ra, mma ngi mupduk ni jingsun kvei dek ki mdo thiik da roni me. Malam 16: Pdainu mpau reu dok leiji thlai kdon mata sla thlai kdon mkurthut bi, mma ngi sahi thi don le mklem ava mupduk ni kpha mdo chaak krora. Malam 17: Pdainu kklem ktring ava mni kdum na kpha thu kthi da mkurthut bi, ava nit va mei thum kheng mdo pkak thira. Malam 18: Kumi khat ti kdai thlaidon ni kdum pha thu mchaak tlit dat bi, mma thlaidon ava lopik ni me, mma mdak ruk mna pha sni me, mma tummi bur don le kpermak kurthuk sra. Malam 19: Kbur dunor sak sa ro me mei thu tupkak thira, kartleu sam kheng nga sa krora. Malam 20. Pdainu kumi khat ti mbur dat arlani Mukpu hin da don kdai thlai don msak bi ksa mii tiknen pthira. Malam 21. Ungta kumi khat ti kertleu na mdo dita kbur milai mata kbur nom sa don don khal don thong dok tida Mukpu angki kdai thlai don ksa a mkurthut bi antalu mia mami rek thungki tiknen pthira. Malam 22. Mukpu ngi Moses hin theda, 23. Nangi Israel nau rek hin hanto athe pik lam, nani sil don, kel ram don, ungu kel don, mdau adusak in roni me. 24. Ungum thina ngi kdiau sa dau, ungu nom sa sarang dup ke yo sap ke mdau havalua klok nong thu adu sinton naran adu thik sa in krora pdainu unto dat Yosova mamani nani adu sak in roni me. Malam 25. Nan kumi khat le ngi Mukpu hinki kaka thlai don ksak roni me ava ksak kumi khat ma ambi man thungki adu knen pthiran. Malam 26. Ava khelde kinani apal nan mun kim khaithu pua don nom sa don mata don khal don sahi adusa in roni me. 27. Kumi khat ti sahi msak bi antalu mi mi rek thungki adu knen pthirang in. Malam 28. Mukpu ngi Moses hin theda, 29. Israel nau rek hin hanto atdi ra athe pik lam. Mukpu hin thlai kdon sra mi va kdai thlai don Mukpu hin de don ra asin sora Mukpu hin kdai thlai don adon sasa. Malam 30. Kaka thlai don rangi mamangi khut kat ti asin sora ithleng so mlung um tunki mdau tu kutringi dosin ra mlung um mdosin ava mkhut ti tunok don le Mukpu hin kuknot thlai ji mdo don chak ra. Malam 31. Thimpu ngi mdau va surbur tun mdo pkak ra pdainu muplung ava Aaron lem chapa le tum ra. Malam 32. Ungta kdai thlai don thungki mphei louda thimpu hin mdo pik ra. Malam 33. Ungu sahi le kdai thlai don kdon pik Aaron chapa rek thungki mi avangi chang ktong ki mphei yam de lo chak ra. Malam 34. Mleija Israel nau rek thlai don thungki kelsi ki mphei le mlung om ava nei ktumi kdo lodok au leiji kdai thlai don thungki thimpu Aaron lem chapa lengi Israel nau rek hinki mtum rani mdo phak sak ran. Malam 35. Thimpu ngi Mukpu dol klau ra mper tleu da mpenkai niti kupthun ni hava ava Mukpu hinki kaka thlai don thungki Aaron lem chapa rek tum ra mdo penkai dok. Malam 36. Mamani mdak san mperlan chak in nit ki kupthun ni Israel nau rek ki mhin thani mdo pik na lam ra Mukpu pau ren dok mkurthut leiji kervang ra surul thung ru va mphak tai thum do pik ran. Malam 37. Kaka thlai don, chasom thlai don, pnu thlai don, kpermak thlai don, kenpa thlai don, ungu kdai thlai don no lam ava hava Mukpu ngi Sinai kbok lai thungki Sinai bungpi tun Israel nau rek ki Mukpu hin thlai mdo don naran Moses hin mpau ren dok ava hava. Hava lim avang tuni ki tpersam sak in no lam rek mat kiu wak trua. Auksi lai ka tpersam kriya sakim kai pan kung Jisu suthat na jupi san sa Jisu ming ngi. Amen.